Apa nama gina mai ardar asli ka, nelkem rege bu bultene. Musi nilang mea, school em senotai kina. School do ama master, ama paratana, chi am nelte bultene. Style undo status neltan jamana nina. Style undo status neltan jamana nina. Sada side sari kaji, kae sariwa nen jamana. Sada side sari kaji, kae sariwa nen jamana. Ina mente, an kajitia kaji. Babu, parao kenet inkan paiti paiti me. Parao kenet inkan paiti paiti me. Ama paiti nelte dibaniwa nen jamana. Dibaniwa nen jamana. Mindo botol re da pere lagin da bu dula daria. Mendo en botol re tipi jodi kabu kulo ka, jachimin bu dule rio, en botol re da ka bolua. Da bu pere te lagi do, en botol re tipi bu tude dorkara. En lika ge, abu bu somjaun lagi, marang sia, sia jagar sia budi ko bu eton lagi do, mon ria, bo ria, ulu mentia tipi bu tude te uwa. Mon ria tipi bu kuloi nang, sia jagar sia budi kodo abu bo te bolua. School do inung te chi parao tem seno tana, attendance pokao tan re do kam namo tana. Mendo, inung pari re do, ama nutum ge ayumo tana. Gama din nina. Haku kua rakap tia, angun tia somoy nina. Ada kage bu, chirgile kege bu soben hoge, chi haku ko angun te nimite, abu mindo inkan jontro bu lagaya. Haku ko ende bu sab ko ure kotia. En jinso to china tana, kumbet. En kumbet, kumbet gida bu kumbet te, jodi jokoi by mistake te, jokoi bhul te, en kumbet ria chanapa jodi kabu tol hure ke, en kumbet re, haku kodo ka, atu ju iten tia jeti ki jobora, kumbet bhiter re tai hurena sari. Mende abu okoya lagid bu kumbet lida, kon haku kua lagid, en haku kodo kako namua. En lika ge, abu e jibon re inka ge. Abu e jibon re, espure somosia ondo soben likan jagar ko huju seno tana. Huju seno tana. Mendo, abu jodi imieng sabdani te, imieng ulu kete, abu e mon ria, abu e bo ria chanap ta, abu bo ria tipi juka bu tight re no ta, endo abu bo bhiter te, en jinso jinso, bugin bugin jinso koi ko bolo hure, bugin bugin ulu ko taine, china ria chi, bo bhiter te lutur te, mente, espure jinso bu nele tana, bugin tia, karap tia, soben ja disum re huba tana. Ina jodi juka bu khamkiali ne, endo kumbet re chili ke haku ko bage kete jobora sungit sari na, inka abu e bo rio bugin ulu bage kete, ondo sobena anjata storua. Khorcho en puisa, ondo seno en somoy chili ke ka huju re, inka ge nen somoy do parao tia somoy. Mon dian lagao kete parao me. Bantare do bo chapu kentem ulu e, dube kentem rara. Jam ulu rio, jam rai rio, nen somoy ondo kam nam hure ya.